Sok atu. Pana jongkik, ollung pa bura, íya duluk tok. Bura. Sudung, appíng Mising appíng Sonitpur Mising YouTube channel sokké. Sílo বিশেষকৈ okolopé gídun nolu maca ko ngoluk bisuya. Mokaya nolum maca léngkan biyé. Sé íya sém ngolu অধিৱেশনৰ কাৰণে molo, দুইজন, তিনিজন মানুহে ngolu কাটিছোঁ 53 ডাল. So ngolu supak tala ané ruté jola la tubong. Supak orokké sé pétu appun puntang so অতি kangkandan. Orokké sé katong ngok ajon bí Dipankar Kaman, bí Samuli Anchalik TMPK lok bí executive member হয়. Tili kai bí Dírbí Kébang lok president dé, bí নিজেই মানে ago jo surung, orokké appíngé, 2022 চন sok, sílok longé sém. Sílo 31 December হয়, sílok longé sém ngolu sé íya sok, ngolu অধিৱেশন íya lata orokké sílo, 2022 চন sém ngolu বিদায় dubom na sílok ngolu lupa. Lupa kai bí ngoluk légalok, kai okolo bíya kuntu no? Ngo apil langka ku gídakku. Kai bí su bike ém bomnana apil langka kolo gídakku. কাৰণ ngolu su kangkanpé, ngolang ngok ajon ko dé, tutu tu narag pé lendo do, ngolu sampil do, ngolu asi do, ngolu bur mogéla gíyéku. Ora asi do bur mogél gídakku dé ngolu হয়তো, olu dé asi dé বেছিকৈ binbang ngolu, বিশেষকৈ ngolu jojjém mogéla ngolu, gíla gípa yéku. আৰু জাতি so légalok, kai bajar জাতি so légalok, appíngé lérék pé ager ager কি ক'ব যে অধিৱেশন ngolukké নিচেই কাষত আহি পালে, sílo তো ngolukké লাষ্ট ডিচেম্বৰ, ngolukké 22 চনটো আজি গ'ল। Ngolukké 23 চন আহিলে, 23 চনৰ উপলক্ষে বা ngolukké অধিৱেশনৰ বিষয়ে কি ক'ব আপুনি? Sonitpur Mising Ao lopé ngo asin egam murar pé saglík podong. Thank you, kai. Ngo ভাবোঁ appíngé réngam légalok agerém gerpé lagidag. So ngolu দায়িত্ব kana হিচাপ pé appíngké জাতি so লৈ পেলাই, Dírbí sok légalok কাম কৰিবৰ কাৰণে ওলাই আহিব লাগে বুলি মই ভাবোঁ। Takamém lupa do na? Takamém lupa do na appíng. Takamém solo té ngolu ko lu, takamém lu ngolukké বেছি সময় নাই, ngolukké অধিৱেশন do pé, অধিৱেশন do ngolukké 9, 10, 11 January do. So কাৰণ ngolu appíng darak pé ngolu takamém ngolukké Mising, diko ngolukké yame mímbír, miné míjíngé dung, ngolu kadum gídum supé lagidag. যাতে ngolu পদ do aso দায়িত্ব lo dungam na, ngolu কিন্তু hatokom ngolu অধিৱেশন কৰি nuku desa. একেয়া. So, সেইকাৰণে sé kai norokké ngok apin kénong paksiru bang, no. Ngo apin lapé yéku. Bye. Bye bye. Supak sinda ngolukké kangkanpé ngolu gosum sutak bong, supak ngolu buru kangkanpé pesu ragu bong. Ngolu kangkana tomala mila matu. আৰু sé বুঢ়া bí okké একদম পূৰা bí কষ্ট কৰিছে আৰু মানে, কি বুলি ক'ম আৰু, এনেকুৱা এটা মানে কামৰ যোগ্য এটা মানুহ। মানে, kala sula bí agerém germang। আৰু bíkké ngo Sonitpur Mising Ao channel sokké প্ৰাউড ফিল কৰিছোঁ। এইবোৰ ৰকম taniyém বিশেষকৈ সমাজত লাগে আৰু কাম কাজত পূৰা ভাল আছে আৰু সমাজ কাম mokolo বা নিজৰ পাৰ্চনেলি কাম mokolo sire bulu মানে আগ্ৰহ হৈ আহে। Sérampé ipé lagidak, appíng সমাজ কাম ném appíng মানে gídum kadum sula agerdém germílo. Dém arané ৰাইজে নখ জোকাৰিলে নৈ বৈ যায়। অধিৱেশন পাতি অধিৱেশন বিশেষকৈ, দায়িত্ব lan taniyé কি ৰকম গোটেই অধিৱেশন dé গোটেই য'ত যোনটো পঞ্চায়তত igé dung, odo পঞ্চায়ত lok tani appíng lok মানে দায়িত্ব আৰু কৰ্তব্য। Sé ngoluké morak, দায়িত্ব lanaké bulu ekdom buluk kamé ebongnam morak. এইটো বুলি নহয়, just দায়িত্বটোৱে পালন কৰে। কিন্তু আগে যে mapé ekdom karam supak lagidak. Supak ngolu kangkanpé pasa asi so ngolu dubomdagi aku, nolu video dé miskin mapé, last dopé kala dutoka. Supak kapu andan, supak ngolu gamusa ngam so étakbong. Supak ngolu bura kokki dubomna gídak kubong, sé ngolu kangkanpé bura ém pomotak gasém. জাতিটোৰ কাৰণে কিছুমান সময় দিয়ক, bojéko দিয়ক, একো একোটা time, 1 ঘণ্টা বা 2 ঘণ্টা চিৰিফ দিনত ন জাতিটোৰ কাৰণে অলপ ভাবক। Ngolu jati dé kapé, already ngolu kapé agolpé gímayén. Ngolu দায়িত্ব ngodung, bulu দায়িত্ব kanéké dagídang. কিন্তু দায়িত্ব ém layé, কিন্তু দায়িত্ব la aro support néképé lagidak, background-অৰ মানুহ লাগে। Background do tanié ngoluké bojéko dumílo. Ngoluké যিকোনো ai inam ager dé sin ngoluké সম্পূৰ্ণ dak. Sé এটা সমাজৰ কাৰণে sé দুইজনো samang tanié, deko tanié dung kapiyén. Goksura gomsin কেতিয়াবা ngoluk yame opé kuiran বিশেষকৈ pamang. Ager সজোৱাত দেখুৱাই। Aro kasé ngoluk paktu ager dung, তথাপিও দায়িত্ব আছে বুলি ngolu sé inam ager gersa ngolu gerdu boné. Aroké okom lupéyén, sé abíné sok aminém বিশেষকৈ sé ngok channel-অৰ যোগেদি minkan bipé. সেই হৈছে মন্ন পেগু আৰু মহান লোকৰ এজন মানুহ বুলি ক'ব লাগিব। Bí olum bitak, sé ngoluk, য'ত নেকি ngoluké borta pagíné ngoluké অধিৱেশন ko badung, ngoluk district অধিৱেশন। Odok légalok sé barricade raginam légalok, bí kangkanpé gasém bilang motung, bí korapé ngok thank you so much émna lupéyé. য'ত নেকি ngo sin so অধিৱেশনৰ ভিতৰত মই পৰি আছোঁ, ngo একচুৱেলি ngo Bortamuli Bangkelo TMPK lok প্ৰেছিডেন্ট হয়। তো এইকাৰণে silo সংগঠনৰ কিছুমান কথা মই ইউটিউবৰ জৰিয়তে ক'বলগীয়া বাধ্য হৈছোঁ। আৰু কোনোবা মানে yoka. Aro sé ager sé ngo gomkém বাৰে বাৰে কৈছোঁ, appíng সমাজে kalang, appíng takamé, kinsu payé, ngoluk adisé kapin adisé solilung. আৰু জাতিটোক উত্তৰণ আৰু উন্নয়নৰ কাৰণে একমাত্ৰ জাতীয় সংগঠন এটা ৰাজা স্বৰূপ émna appíngé edo. Émna gomsin ৰাজা স্বৰূপ émna kalup lagibang, appíngé একো একোটা ager dém যদি asong asongko যদি alag dokki laglík mílo. Ager dém, 10 দিন dok ager dém, 10 ঘণ্টাতে ngolu বা 10 মিনিটতে কিন্তু সমাপ্তি কৰিব পাৰে। Sé katok, para jongkik, ulung adam pa, bro, aiya dulutak. Bro. Hai. Hai, hai. Aiya dulutak. Sé katok. কষ্ট rupai. Mising légapé. Jati sok légapé কষ্ট rupaiyé. Raka sé katok ngoluké kopaké kangkanpé lé tagla motung, aro talé oku machine dung. Sé katok ngoluké buguri bariyé. Talé akot ngolu basic bejeng motamang ngoluké pau pau অৱস্থা। অধিৱেশন so দুই দিন দিনটো bojéko ager dém gerla. কেতিয়াবা লগে লগে এদিন দুদিন গৈছে ursumapé dudo. Aro ngokké personally matter. So, ngoluké অধিৱেশন gíyé aro ngo kangkanné Fair Lovely face wash. Odok dam dém sang. 140 টকা ladak. Sokki ngo kangkanpé mudu payé payéko. Ngo paktu ektoram payé payéko. Ngo si yameko. Raka ursunayé, sé ursumada. So ondia ondia gírí bong sikirdak. Odok ngo mursu payé sim. Dok, aro bomtak. Aro bomtak sé Vivel sabon, sokkokki mojapé mosuyé. Supak ngo ursai mara actually, mamu gomé sumara. Dokké time পোৱা নাই, সেইকাৰণে। Ugem korto, dokké sé brush ém bomtak Colgate, kangkanpé nosupéyé ekdom mojapé. Jate mane ngo sin অধিৱেশন মাজত dapéna birokpé. Supak ngolu, finally, pítak kubong. O, kasé ngoluké ursupé sunam sandal mo kada motung so. Dokké sé ngo kangkanpé buktakbong. Dokké supak. Supak odokké kangkanpé. Hai, pítak kubong. Tene, apungku. Odokké supak kapí péyé, ngolu kangkanpé ursupéyé. Dokké supak kangkanpé ursu pasutobong. Dokké silok video dé, aro aboné, lutang aboné. De, ngolu অধিৱেশনৰ কাৰণে বাঁহ কাটি আনিলোঁ। Dokké video dé segoro abo, misir kamuroi. Dokké bye bye.